عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وبعد. Ashabul fadilah sadhâjâ alim, jhughân sadhâjâ ulama, sè sami jhâtmèka alongghu è pasèmowan bâjâ lagghu arè mangkèn. Wabil khusus dhâ' ka petugas dhâri Kantor Urusan Agama wilayah kerja Kecamatan Pademawu, sè moljâ komandan bâlâ bisan lalakè', èngghi ka'dinto sè moljâ Tarètan Sahiruddin sareng Tarètan Hosnawiyah, sè èseppoè sareng Al-Mukarram Kyai Muhammad Hosni Tamrin, sareng sadhâjâ sana' kader bârkèpon. Sadhâjâ rabu sè paton onjhângan sè padâ jumabâr pangghâlièpon. Kaulâ mator è ajunan ka sadhâjâ rabu mènangka kongkonan pangemban pakon bhâdhi arèntèng lampa sè bhâdhi kaator è ajhuman pasèmowan kakabidhân è bâjâ lagghu arè mangkèn. Èngghi ka'dinto bilung bhâbhâtèngkan sè mati bâsa'a pokok sè kaduwâ'. Èngghi ka'dinto Cebbhing Khairatul Izzati, sarjana keperawatan Ners, sè mènangka pottrèèpon sè moljâ Bapa' Sugiono almarhum sareng Èbhu Khairun Nisa. Sareng lalakè' pèlèyanèpon sè ajhenneng Zainuddin Hidayat, sarjana keperawatan Ners, pottra kasayanganèpon sè moljâ Bapa' Sahiruddin sareng Èbhu Hosnawiyah sè model dhâri Dusun Sakatu, Dhisa Kertagena Dâjâ, Kecamatan Kadur, Kabupaten Pamekasan. Panjhumurong nabèr karassa mongghu ajunan Allah sè morbhâjâdhâ, amarghâ duwâ' orèng bhâlâ karabhât èpangabângghiyâ kulongku è bâjâ lagghu arè mangkèn ka'dinto, sè insyaallah sakejjhâ' ènjhâ' ponggung kacong sareng cebbhing santong kajâr ghâliyâ bhâdhi èlastarèyaghi. Mèla dhâddhi panèka kaangghuy jhejjhèrrèng kèstorna dhâ'èpon lampa ampon kaanjhung aghibâ. Lampa sè sapanèka ka'dinto mukaddimah bi suratil Fatihah. Sè anyama sopèpon dâ' Al-Mukarram Kyai Haji Miftahul Rahman, sarjana agama, kaangghuy mokka' kalabân mukaddimah bi suratil Fatihah. Èsambung sareng lantunan kalam ilahi sè bhâdhi èmaos sareng Al-Ustaz Mukarram, sarjana hukum. Dhâ' ka sadhâjâna bâkto sareng panghormat, bhâdhân kaulâ nyadhiyâaghi bâkto kaator. Sadhâjâ bâkto mukaddimah bi suratil Fatihah, jhughân lantunan kalam ilahi ampon kamaos. Samoghâ sadhâjâ sè mèyarsa'aghi kèngèngnga bâbârâs ghânjhârân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, langkong-langkong dhâ' ka kacong tor cebbhing calon mantan sè bhâdhi èakad ka'dinto. Amin, amin ya rabbal alamin. Sampèyan sè polè dhân sampèyan sè padâ parjhughâ kaangghuy jhejjhèr lampa sè saterrossèpon. Èngghi ka'dinto dhâbu pamasra'an dhâri komandan bâlâ bisan lalakè'. Lerressèpon Tarètan Sahiruddin sareng Tarètan Hosnawiyah sè mènangka rèng seppo dhâduwâ' dhâri lancèng kapacèng, Kacong Zainuddin Hidayat, sè amanatèpon bhâdhi èdhâbuwâghi sareng Al-Mukarram Kyai Muhammad Hosni Tamrin. Saba'dâna dhâbu pamasra'an dhâgghi' ampon kapèyarsa jhârna' jhughân samporna, bhâdhi èsambung sareng dhâbu panarèma'an tor mènangka bâgiyân dhâri sohibil bait, sohibul hajat. Èngghi ka'dinto Tarètan Khairun Nisa, randhâèpon Sugiono, sè dhâlem ka'dinto, amanatèpon bhâdhi ètarèma sareng Al-Mukarram Kyai Doktorandus Kyai Muhammad Samsul Hadi. Dhâ' ka sadhâjâ masaya sampon kadhâbuwân mètorot rèntèng tor rontongèpon lampa kabirji', bhâdhân kaulâ nyadhiyâaghi bâkto kaator. Ka'dinto dhâddhi pamasra'an jhughân dhâbu-dhâbu panarèma'an ampon koro' rampet, dhâddhi atè sè bâdâ è bâbâ sè nyebbhâr è sakobhung pagghâr sè samponna abâ' dhâddhi bârâ' bhâi kaduwâ' korang bârâ' karabat sè bisa lalakè' jhughân bisa bâbinè' sè sarè rabu. Èntuk parlèkan bâbinè' romantik. Sampèyan pudhun pokokna pas ampon pas ati sedhuk ampon ètarèma kalabân ènggris bâbâi salèrana tarètan sè bâdâ bhâi jhughân sè bâdâ ka'dinto rassana sèttong atè. Sapèsan èsè lalasan bâri' bâghungon ongghâ ka lanadhâ. Samangkèn sè abhisan ampon atarètan, bânnè abhisan tèmbhâng, nangèng abhisan atè. Tepuk tangan untuk kedua abhisan ka'dinto. Mator sakalangkong, pas sè saterrossèpon. È ka'dinto prosès akad nikah antarana Cebbhing Khairatul Izzati, sarjana keperawatan, sareng lalakè' pèlèyanèpon sè ajhenneng Kacong Zainuddin Hidayat, jhughân sarjana keperawatan. Sè bhâdhân kaulâ nyadhiyâ'aghi bâkto dâ' ka Kepala Kantor Urusan Agama wilayah kerja Kecamatan Pademawu, dâ' ka salèrana sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Abdul Wafi, sarjana agama, bhâdhân kaulâ nyadhiyâ'aghi bâkto èyawali sareng pamasrahan bâlli, khotbatun nikah, ijab kabul, parsabâtana ijab kabul kasaksè samporna. Rènggi bhâdhi èlastarèyaghi shalawat mahallul qiyam sè bhâdhi èèrèng sareng Jam'iyatul Hadrah Barokatul Usman sè dâri Desa Duko Tèmor, Kecamatan Larangan, sè èseppowè sareng Al-Mukarram Kyai Haji Abdul Waris, tor bhâdhi kapongkas kalabân pandu'a panyamporna sè anyo'ona ikhlasèpon dâ' ka pamanda Kyai Haji Mompar Abu Bakar. Dâ' ka sadhâjâna bâkto sareng pangormat, bhâdhân kaulâ nyadhiyâ'aghi bâkto, kator. Sadhâjâna bhusu panggung samè molja, tor samè jumambar pangghâlièpon. Sakadhi ka'dinto lampa dâri awal kantos pongkasèpon lampa mènangka pandu'a panyamporna ampon kalastarèyan, malar moghâ potra sè kaduwâ antarana Cebbhing Khairatul Izzati sarengngan Kacong Zainuddin Hidayat bisa nyètak sèttong kaluarga sè ator, rokon, jhunjhung tarèntem, kantosa ator kèng roman, ta' marè bhâdhân seppo sè pribâdhiyân, ta' nyèksèghâ konyèng sè pribâdhiyân, martabhât ata' tèngtèng, ata' tong-tongtong ka sèttong, patan tolong, patan roju, è jungkong jung, anu judhek ka pasèbân agung, nyoprè ngabdi dâ' Ghustè sè Maha Agung. Malar moghâ adhâddhiyâ ghiyâ korong ghândhâ sè rampa' naong bâringèn korong. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sadhâjâna bhusu panggung sè padâ molja, ghun bâdâ pessen sakonè' dâri mantan sè kaduwâ, sè ca'na Cebbhing Izza, kocèng bânnya' kocèng, kèng ta' makala kocèng sè abudu', kadhi ka'dinto. Artèpon lancèng bânnya' lancèng, kèng ta' makala lancèng sè peddhâl dâri Dusun Sakaddi, kadhi ka'dinto. Tepuk tangan untuk mantan sè kaduwâ, ya, iya. Tapè ca'na lancèngnga ta' kala jhughân. Obân bânnya' obân, kèng ta' makala ka obân Om Sayedi. Kadhi ka'dinto. Sayedi nèka sè gumit nèka. Ta' ngoca' obân orèng laèn, ghulâ tako' dhusa. Parabân bânnya' parabân, sayeti dan sayeti, kèng ta' makala ka parabân Izzati. Kadhi ka'dinto. Dâri bhâdhân kaulâ mènangka pangajhi lampadu ngatur ka pamator, anyo'ona sapora sè kadhâng lanjhâng bâktoèpon, mèlè bâtor ka Gempora, nyèpèr ka budi pandiya pangkusa, manabi bâdâ totor pamator kalèro, anyo'ona sapora, toro cè' digali è dâlem rassa, tugra maksud kartelian kadhi konik balâdhâ potè, pangarep apadi ta' sakalèyan, moghâ onèng apadi polè, dâlem kabâdâ'ân jumambar pangghâli, akadhi patemuan bâghi lagghu, ghârâ mangkèn kadhi akhir, billahit taufiq wal hidayah wal maghfirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kator dâ' rombongan Jam'iyatul Hadrah Barokatul Usman, Duko Tèmor, Larangan, sè èseppowè sareng Adinda Kyai Haji Abdul Waris, ngèrèng èyator ka Kulitong kembali. Monggo.